This girl know she a boy, boy. I didn't even know she tell me something like though. Hey girl, you gotta give man a chance, buddy. No, you gotta learn to give people a chance. Yo, I'm the boy. Man, I got cat coming over there, man, and I want to keep this thing in your fridge for me, man. You done know me ain't got fridge right now, so help out the man. Alright, good. There's no scene, I know, but you gotta left a fine change for you keep them inside of the fridge, 'cause you done know, gotta pay current and them thing. You sight me, light bill gotta pay, and you done know that the fridge thing and scene is not me own, you know. Yeah. There's a your fridge and thing. So, you ain't sight me. So you done gotta watch, charge nothing. Man, all them thing look for the brother. All you gotta charge man so for, buddy? Done know we ain't really got it like that, but alright, man. What do you mean if I charging you, boy? I done tell you I gotta charge you, boy. You does don't pay light bill in this house here, you know. And you bringing thing steady, steady. I gotta pay light bill, you know. I gotta pay light bill, man. 2025 coming, can't depend all the time. No, it's a little sap right now. So, Aaron, I can just take a 2 grand from you, buddy, sight me. Yeah, you got to understand, buddy. And the fridge is not me own. Alright, watch here. I want to keep this thing here so for me. I got a Tampico and I got a beer and I got a Guinness, right? I want to keep them thing here, same fridge for me. Don't I got give she the Tampico for drink and I got a little thing, so I got a Guinness and a beer and so, you know, before. You done know. Wait, wait, wait. Guinness and beer? No, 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 boy. I could keep the Tampico. But I can't keep no Guinness and beer inside of the fridge there, boy. No alcohol can't go in the fridge. I don't want drink. And she don't want see no alcohol inside of the fridge. I can't do that. I can't put no alcohol in the fridge there. Bad man, what you mean say that you can't get no alcohol in the fridge, boy? I paying you, buddy. Like you's a baby, bad man. How you supposed to be the man of the house? You can't, she telling you what for gone, boy. Bad man, just take this and put these two beer and thing in the fridge here, boy. What me do? Bad man, like you, I pay you. I the man of the house here. I the man that's wear the pants and the bows, but it's not me house. And like you want to get put out or what? I gonna keep the juice, but I can't keep the beer, man. I can't get no alcohol. Like you want to get put out or what, boy? I the man of the house, but it's not me house, boy. Boss lady say no alcohol and it's no alcohol, no alcohol ain't going in the fridge, buddy. Pardon, man. But from the time you start living in and you providing and you supposed to be the man, don't no woman control you, boy. So here we end up here, right? Watch it. And raise the juice here so, right? And watch it. You got a little extra change here, so you keep though, right? And pass back. And pass back when she thing and you break, she keep it back all for me, right? Because brother, you done know I got knock a Guinness. You done know I got knock a Guinness before, buddy. Telling me nothing, boy. Yeah, yeah, man got woman controlling you, boy, but no alcohol, no alcohol. Hey, later, yeah. But no alcohol, no alcohol. You know, Fergie change the house. I can't go against she now, but who's man of the house and them thing, this not me fridge. Me buy the fridge. Me pay fridge. If she says no alcohol, is no alcohol. I can't go against though. No alcohol, no alcohol. She don't drink, I don't drink, and she don't even want no drink in it. Tell me be keep alcohol and keep alcohol. But anyway, thanks for the little fine change and thing though. Thanks for watching. Like, comment, subscribe and share. And turn on notification for new upload on videos. You done know. One love. Peace out.